Masih di Habar Prima, DPRD Banjarmasin sudah memfinalisasi delapan rancangan peraturan daerah nang sudah lawas dibahas untuk dijadikan peraturan daerah, namun masih belum disahkan menjadi perda dalam rapat paripurna. Terkait dengan perda ini, DPRD Banjarmasin sudah memfinalisasi delapan rancangan peraturan daerah nang sudah lawas dibahas untuk dijadikan peraturan daerah, namun masih belum disahkan menjadi perda dalam rapat paripurna. Kasubag Perundang-undangan Sekda Banjarmasin, Jeffrey Fransa, wayah ditakuni Prima TV, tengah hari Senin 18 Februari 2019 memadahakan, delapan raperda nang belum disahkan di antaranya Raperda Revisi Perda Nomor 16 Tahun 2012 tentang retribusi pemakaian kekayaan daerah wan Raperda tentang retribusi tempat rekreasi wan olahraga. Menurut Jeffrey Fransa, kedua raperda itu sudah dievaluasi hingga sudah bisa diparipurnakan untuk disahkan tanpa meminta fasilitasi pemerintah provinsi. Sedangkan enam raperda lainnya, ujar Jeffrey Fransa, hanya tinggal dua raperda nang masih tahap disempurnakan pihaknya di Biro Hukum, yaitu raperda tentang pedoman pengelolaan lingkungan hidup wan raperda tentang tata cara pengadaan tanah bagi pembangunan. Jadi ada dua perda pajak retribusi, dua retribusi. Pemakaian kekayaan daerah sama satunya itu retribusi olahraga dan rekreasi. Itu kan evaluasi sehingga tidak perlu fasilitasi. Itu harus diparipurnakan dulu, baru dikirim evaluasi. Tinggal enam. Yang tiga, yang dari sisanya itu ada dua yang turun, pergudangan, kemudian satunya itu RT dan RW. Itu tinggal diparipurnakan juga. Sisanya lagi itu yang dua dalam proses, masih dikerjakan oleh pihak biro. Yang sisanya itu sudah selesai sebetulnya, tapi tinggal urusan legalnya, surat-menyuratnya. Jadi kita menunggu, tinggal menunggu, mungkin dalam waktu dekat itu sudah akan disampaikan ke kita. Setelah fasilitasi baru diparipurnakan lagi. Sementara empat raperda lainnya, yaitu raperda tentang pergudangan, raperda tentang rancangan tata ruang wilayah, raperda tentang narkoba, wan raperda tentang peternakan, ujar Jeffrey Fransa, seharusnya sudah bisa diparipurnakan untuk disahkan karena sudah selesai dievaluasi pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan.